Ya, lu ada jalan-jalan nih. Nih. Jalan naik bentor. Sok, sok, sok. Biasanya lu ada kan? Dadah. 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 Hai. Dadah. Tinjau, tinjau. Lagi. Tinjau. Wow, wow, wow.